Талунсянь Кудымкарись велӧтчан заведениеэзын пондӧтісӧ уджавны челядь понда площадкаэз. Гожумбытӧн ны вылын бурсьӧтасӧ ассиныс вывтыр тысячася унажык пи. Кыдз чулаліс челядьлӧн медодзза шоччисян лун, видзӧтіс миян съёмочнӧй группа. Гожумся школьнӧй площадкаэз вылын челядь и шоччисьӧны, и ёртасьӧны ӧтамӧдкӧт. Орсӧны да зэв гажӧна чулӧтӧны медкузь каникуллэз коста ассиныс прост кад. В летней площадке в школе я занимаюсь, но я также отдыхаю. Мы проводим игры, помогаем. А вот вы с кем игры проводите? С учениками со своего класса или с более младшими? Нет, с младшими. Ну, вот с учениками нашего класса, кто пошел тоже на площадку. То есть это получается ваш первый небольшой педагогический опыт? Да, можно так сказать. Площадка вылын медодзза лун кыкьямысӧт школаись велӧтчиссез чулӧтісӧ ӧтӧрын. Погоддя кӧть и сетӧ бура шоччисьны сӧстӧм ру вылын. Интересно мне, потому что мы идем в кинотеатр, проводится много мероприятий, и мне нравится. А за год-то целая школа не надоела? Не, не надоела. Быдӧс эта школаӧ июнь коста пондасӧ вовлыны 150 морт. И велӧтіссез кӧсйӧны челядьлӧ, мый гажтӧмтчыны лоас некӧр. Мы будем удивлять, наверное, детей и своим творчеством, будем вовлекать детей. Прежде всего, наша цель — это оздоровление и формирование здорового образа жизни у наших детей. Мы включим мероприятия, посвященные пропаганде здорового образа жизни. Затем у нас будет школа выживания, которую мы будем здесь проводить на нашей территории, пожарная безопасность. Сідзжӧ планнэзын ветлыны музейӧ, кинотеатрӧ да карись мӧдік культурнӧй учреждениеэзӧ. Вачкисяна программаэз и карись мӧдік школаэзлӧн площадкаэз вылын. Нія талун сідзжӧ осьтісӧ ассиныс ыбӧссэзнысӧ велӧтчиссезныслӧ. В лагерях дневного пребывания в этом году оздоровится всего 1375 детей. В школах и дополнительном образовании это 1275 детей, и в профильных лагерях, таких как «Гражданин» и «Патриот», по 40 человек, то есть 80 человек. Сідзжӧ талун пондӧтісӧ гожся удж «Радуга» нима детско-юношескӧй центрись велӧтіссез. Татӧн уджалӧны не ӧтік группа. Челядь и творчество зорӧтӧны, и бура шоччисьӧны. Мы будем делать поделки, рисовать, веселиться. Будет очень много мастер-классов. Мастер-классов по нашему профилю, мы будем заниматься художественной обработкой бересты. И не только, различные поделки для новичков. У нас есть те ребята, которые к нам ходили в кружок, те ребята, которые к нам не ходили. Позьӧ содтыны, мый кытчӧдз нылӧн, киннэз эшӧ эзӧ бӧрйӧ, кытӧн чулӧтны кад, вермасӧ локны татчӧ. Центр «Радуга» вермас примитны эшӧ не етша челядьӧс. В июне месяце у нас 80 мест, но пока 60 детей, поэтому мы еще ждем. Если кто-то из родителей пожелает привести своего ребенка в возрасте от 7 до 16 лет, то мы с удовольствием примем. В июле планируется пригласить 60 детей к нам на площадку и в августе 40. Гожум — медгажа кад, и быдыс бӧрйӧ ачыс, кыдз сійӧ чулӧтны. Но унажыкыс чулӧтӧны сійӧ ёрттэзкӧт да матісь отиркӧт. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».